О, мине, Чингисхан дейди. Вышиталовка деген. Вышиталовка. Алексей болган аты. Алексей авылы. Эгер эки бала оьлсе, уьшинши балады урлап аькетпе тарык деп. Правнук шоьбере дейди, шоьбере ногай. О, калай ыспайы кеде, калай ыспайы кыз. Я, тумашыл деп айтпайды. 60 яста поступать эттинъиз бе? 60 яста поступать, онда туьстим. Сиз коьзден зат карайсызба? Сиз не карайсыз? Ата кусап ул тувмас, ана кусап кыз тувмас. Йинден зат шыгарып боласызба? Шайтанлы аьдемлер келе, меним ана затымды бузады. Мага карап зат этеди, ювырады. Коьз тиювге биревлер ынанмайдылар да. Оразадынъ оны калды, курткалардынъ коьни калды дейди. Абдулкерим аьпенди Куьнбатардан танымас. Мен коьрмеген болсам. Мага сен ураяк болсанъ да, оьз-оьзине токтап калады. Сын тасты салады. Суьвретин де салады. Явлык та байлайды, венок та салады. Мутаяк йорыгы ма катты. Оларды биз эскеремиз. Йылав бир заманда яман болмаган. Яназы куьн йылавды анълайман мен, акай. А мине кыркында уже йылагысы келмейди биревдинъ де. Сиз ойлайсызба, шу оьлген аьдемнинъ иеси уьш кереден, доьрт кереден артык йылайды деп? Йыламай, олар да аваз коьтереди. Бизим орта байрак триколор болсын дедим. Кызыл байрак, ак байрак экевин косып, боьриди ортасына саласыз. Кешки хабарда, кешки хабарда, кешки хабарда, кешки хабарда. Кешки хабар.